Gâp pơk nuih n'hâm gâp vơt dơn may. May jêng Kôranh Brah, jêh ri jêng Kôranh nau rêh gâp. Dăn may mât nau rêh gâp, jêh ri njêng gâp jêng bunuyh tĭng nâm nau may ŭch. Amen. Tơlah nau mbơh sơm a dơi nkoch nau may ŭch tâm nuih n'hâm may, ăn may mbơh sơm du ntŭk aƀaơ ro. Mbơh sơm tâm nuih n'hâm tĭng gâp, gâp lah lor ăp trong. Ơ Brah Yêsu, gâp ŭch may. Lah ueh ma may, hŏ khât jêh ta si tâm rkăng yor nau tih gâp. Gâp pơk nuih n'hâm gay vơt dơn may jêng Kôranh nau rêh gâp. Dăn may mât nau rêh gâp, jêh ri njêng gâp jêng bunuyh tĭng nâm may ŭch. Amen. Aƀaơ ri may hŏ mbơh sơm jêh moh nau ŭch, tâm nau rnơm jêh ri hŏ jă jêh Brah Yêsu lăp tâm nau rêh may. May dơi gĭt ngăn Păng hŏ lăp jêh, yorlah Păng hŏ ton jêh kơt nây. Tơlah may dăn ma Păng, may dơi gĭt nanê̆ nau tih may hŏ yô̆ ăn jêh. May jêng kon Brah Ndu, jêh ri aƀaơ ri geh nau rêh n'ho ro. Tơlah may ŭch gĭt ngăn nau rêh n'hêl nanê̆ ngăn, jêh ri nau rêh rmeh ler nâm nau Brah Yêsu ton. Mbơh nau nây ma Păng ăp nar tâm nau mbơh sơm, tĭng joi kan khlay ăn nau rêh may, pôri ăn he uănh nau Brah Ndu ngơi. Jêh ri tâm mâp đah phung chroh ơm, uănh tâm nau Kôranh Brah jêh ri tăng bơr Kôranh Brah, dăch dŭt kah gĭt ƀaƀơ lĕ nau khlay Păng ton. Gâp mâu chalơi khân may, mâu lĕ dun khân may. Nây aơ, gâp ăt hôm gŭ ndrel khân may ƀaƀơ tât nar lôch.